Niduheñu, átiri ugundani gawara lan nabusuraguni hun. Ayanuhadiwa luagu dan lebei, luagu ábanbei lábuga dan hímeiti, wéiriguti, ani buinti lau abiniruni lun wabagei. Ayanuheina luagu le tariñagubei Sandu Bürütü ágeidinaü, o lererun Bungiu, busentina nagumeserun tau aban álügüdahani. Lidan furumiñeti lúgaaru, ka luéirin-ageibei subudi ligibuagu sagü lebei? Ka subudi hímeibei le mégeibei lun gawarabei lan wíchuguni wadaani lun? Lidan le wadügünun álügüdahani tura, lunti wagumeserun asaminara, múnadou wabiti. Anihein san subudi huliliti, íñuti, luéi amu subudi? Ani le linarün aban katei, anihán lariñagubei profeta Heremíasi, kapítulu 9, bersíkulu 23 luma 24. Aba lariñagun Bungiu: Ígira lei le chubei au, dipeni lan luagu lichú lau. Ígira lei le risibei, dipeni lan luagu lirisin. Ígira lei le gabafubei, dipeni lan luagu lubafu. Anhein busén hubalin ubafu le íñutimabei ligibuagun sun ubafu, so subudi humana. Lídangiñe nasubudirúniwa luma náluahóuniwa luéirin-agei subudi ligibuagu sagü lebei. Arihabá san, dan wadaarunu lererun Bungiu, aba wakutihan lubügüri Bungiu. Pero lariñaguñein Bungiu tuéigiñe yanu to woun, sun lan le asaminarubei chu lan lau ladüga risi lan, ladüga anihán líchubei irisini houn gürigia, ubafu, hasandiragun houngua gawara lan hadügün furumiñeguarügü katei. Mererúadi lan houn, gawara lan hagañeihani ibagari, hagañeihani ínsiñeni, hagañeihani sun le habusenrubei. Pero niduheñu, gawaraati wagañeihani katei le gawara lubéi seinsu agañeiha. Gawara ligía wadügün bürübünu katei lau ubafu le limitaubei, lábugiñe werehan o le aniheinbei wama, según wagía. Gawaraati íbini báfaagun lun bañoundagun gürigia lau lichú au le bídanbei. Mini lan, sun lan lira lidewesen Bungiu houn gürigia, houn wügüriña. Gama lumoun, aba lachülürün hei oura, aba habidiñedagun wügüriña houngua. Le chubei au, aba lagumeserun óusera kei aban ibidiougua tau. Lugundun sun le ladügübei, lun gawarabei lan labuiduruntima lasandiragun lungua, ani lun lariaguba lan lungua hagibuagun sun gürigia. Aba haferidiruni gürigia hasuini, ani lisuini lederegerúniwa ubafu burí lira houn. Aba haferidiruni wügüriña lisuini lichú au le hádanbei. Aban hénpulu le gawarabei nayanuhan bun lubügüri Salomón. Ruti Bungiu saragu lichú au lun wügüri lebei, ani lau sun lichú au le lídanbei, feigua mémeti. Ru meme lumuti lanagan luagu Bungiu. Meberesegunmémeti lau leweidihan Bungiu le iñuragubalin, le anúadahabalin keisi urúei, ani le íchubalin lichú au lira lun. Ladüga lichú au le lídanbei Salomón, arandarati hama néichani geyegu lau luagu saragu irumu, úati wuribu. Lugundun anihán gawara lubéi lichú au adüga. Pero mémegi anihán lichú au lánina ubóu le, ítara kei gayara lan ladügün buiti, ítara liña gayara lan ladügün wuribati. Halíañeinti turóbuli, niduheñu? Nariñagaali bun. Tídanñein hanigi gürigia. Aba lálügüdahan apóstolu Santiagu: Halíagiñeti liabin wuribani, halíagiñe liabin salufuri, halíagiñe liabin maganbadi, halíagiñe liabin meberesehabuni, halíagiñe liabin chagaguaü le aweihabei tidoun hanigi gürigia, ñígiñe aba híchaagun houngua lun? Tídangiñe anigi. Kábati asubudirun anigi? Liña lóunabun profeta Heremíasi: Búngiurügüñein gawara lasubudirunun. Ligía adügübaliwa, ani subusitiwa lun ka aban wádangiñe. Luéirin-agei subudi, mámañein ladüga subusigua lan gürigia lungua, ani lun layusuruni ubafu le aniheinbei luma lun ladügüni le labusenrun. Luéirin-agei subudi, kei lóunabuniwa profeta Heremíasi, lídanñein lasubudirúniwa Bungiu. Le mini lubéi lira, átiri lan irumu lánina ibagari le ledewehan Bungiu bun, le lubéi ledewehabei lan bun, lunti yebe gunfuranda wamani hafu lan wederegeragun woungua lun wáluahabei lan luweirin-agei subudi. Mini lan wáluaha wasubudiruni Bungiu weyu lárigi weyu, wéibugun luma, wafurendeirun lubügüri. Ani lau igaburi le, layanuhaba wagaburi guánarügü luagu Bungiu, layanuhaba Bungiu wádangiñe luougua guánarügü. Ani ha afiñeñabaña lidan Kristu Hesusu, gunfuranda hamuti inarüni lebei. Senti bíchaagun bungua lun aban prosesu lánina furendei, anhein mama lubéi lúntima balulidun lidan Wabureme. Senti bíchaagun bungua lun furendei, anhein mama lubéi lúntima baweiridun lidan basubudiruni Bungiu le Bubungiutebei. Anihán alagan labusenrubei Wabureme ledeweha woun, niduheñu. Ani anihán idewesei líchubei woun uguñe, lun gawarabei lan wasubudiruni keisi Wabungiute. Ha afiñeñabaña lidan Kristu, ha ánharañabaña lun, ha éibugañabaña luma Bungiu, íbini furendei, discipulado o formación lidan libagari aban afiñeti, mosu anihanbei lan enfoque. Mámatima saragu bafurendeirun katei, mámatima saragu bafurendeirun bürübünu, sino lun basubudirubei lan Bungiu, ani lun lafuranguagüdübei lan Bungiu lisubudi bídangiñe. Agunbirahaña numutibu lun bóuradun wama lidan aban nékisi saminaü tídangiñe Sandu Bürütü. Biní labu Bungiu.